ଆଜ୍ଞା ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଜ୍ ଠାନୁ ଆମେ ଶିଖ୍ମା ଏଡୋବି ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋ CC। ଆଗାଡ଼େ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଭର୍ଜନ ଲଗେଇ ପାରନ୍। ଆଉ ଏଡୋବି ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋଟା ଆମର୍ ନିଜର ଭାଷା, ଆମର୍ ନିଜର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷାରେ ହିଁ ଶିଖ୍ମା। ତ ଆଜି ଆମେ ପହେଲା କ୍ଲାସରେ ଦେଖମା ଯେ ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋରେ ହେସି କାଣା, ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋର ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ ଆଉ ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋକେ ଚଲାବାର୍ ଲାଗି ସିଷ୍ଟମ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ କାଣା କାଣା ଦରକାର ପଡ଼ବା, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଆଜି ଆମେ ପହେଲା କ୍ଲାସରେ ହିଁ ଦେଖମା। ତ ଆଜ୍ଞା, ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାର୍ ଆଗରୁ ମୁଇଁ କିଛି ଜିନିଷ୍ ବତାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ଯେନ୍ଟାକି ଫାଷ୍ଟ କହିଥିଲି ଯେ ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋରେ ହେସି କାଣା। ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋରେ ଆମେ ଭିଡ଼ିଓ ଏଡ଼ିଟ୍ କରସୁଁ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ମୁଭି ଯେନ୍ ବନାସୁଁ, ସର୍ଟ ଫିଲ୍ମ ହେଇଗଲା, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋରେ ଭିଡ଼ିଓ ଏଡ଼ିଟିଂ ହିଁ ହେସି। ଦୁଇ ନମ୍ବରରେ କହିଥିଲି ଆଜ୍ଞା କି ସିଷ୍ଟମ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ। ସିଷ୍ଟମ ରିକ୍ୱାରମେଣ୍ଟ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ଆପଣ ଏଡୋବିର ଅଫିସିଆଲ ସାଇଟ୍ ପଲେଇ ଯିବେ, ସେନେ ଆପଣ ଚେକ୍ କରିଦେବେ ଯେ କେତେ GB ର୍ୟାମ୍ ଦରକାର, କେତେ GB କେର ଗ୍ରାଫିକ୍ କାର୍ଡ଼ ଦରକାର, କେନ୍ଟା ସୁଇଟେବୁଲ୍ ହେବା। ଆପଣ ସେନେ ଯାଇକିରି ଆପଣ ଚେକ୍ କରିପାରବେ। ମୁଇଁ ମୋର୍ ଆଡ଼ୁ ରେକମେଣ୍ଡ କରବି ଆଜ୍ଞା, ଆଟଲିଷ୍ଟ ର୍ୟାମ୍ ହଉଛେ 8 GB ର୍ୟାମ୍ ଦରକାର। ତାପରେ ପ୍ରୋସେସର ଆଜ୍ଞା, ଆଟଲିଷ୍ଟ ଏବେ ଜମାନାରେ ପ୍ରୋସେସର ଆଟଲିଷ୍ଟ i5 ନେବେ ଆଜ୍ଞା। i5 ନୁ କମ୍ ଯଦି ନେବେ, i3 ବଗେରା ନେବେ, ତ ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋର 2018 ଭର୍ଜନ ଅଛେ, ସେ ଭର୍ଜନଟା ଆପଣ ୟୁଜ୍ କରିପାରବେ। ଚଲବା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଚଲବା, ହେନ୍ତା କିଛି ଖରାପ ନାଇଁ। କେବେ ଇଟା ନି ଭାବବେ ଯେ ମାନେ ମୋର୍ନେ ହେଭି ସିଷ୍ଟମ ନିନ ଯେ ମୁଇଁ ଏଡ଼ିଟିଂ କରି ନି ପାରେ କି ଶିଖି ନି ପାରେ, ଇଟା କେବେ ନି ଭାବବେ ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ପାଖରେ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ଯେନ୍ ସିଷ୍ଟମ ଅଛେ, ସେଇଥିରେ ଆପଣ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁନ୍ ଆଉ ସେଇଥିରେ ହିଁ ହେବା। ତ ଆସୁନ୍ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଏଡୋବି ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋ। ତ ଆସୁନ୍ ଆମେ ଏବେ ଏଡୋବି ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋକେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ଷ୍ଟାର୍ଟ କରଲା ପରେ ଯେନ୍ତା ଖୁଲିଦେବ, ଓପନ୍ କରବ, ତ ଇ ପ୍ରକାରର ଦେଖାଯିବା। ତ ଇ ଯେନ୍ ନାଁ ମାନେ ଅଛେ, ଇଟା ମାନକେ ଦେଖିକିରି କିଛି ଇଏ, ଦେଖ, ଇଟା ଇଗ୍ନୋର କର। ଆଉ ତାପରେ ଆମେ କାଣା କି ଯିମା, ନ୍ୟୁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଯେନ୍ ଅଛେ, ନ୍ୟୁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟନେ କାଣା କରବ, ଇଟା କ୍ଲିକ୍ କରବ। କ୍ଲିକ୍ କରଲ, କ୍ଲିକ୍ କରଲା ପରେ ଇ ପ୍ରକାରର ଆସବା, ଇ ପ୍ରକାରର ଦେଖାଯିବା। ଇନେ କାଣା ଲେଖା ହେଇଛେ? ଇନେ ଲେଖା ହେଇଛେ ତୁମର ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ନାଁ। ତ ଇନେ ଦେଇଦେମା ଆମେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ନାଁ। କାଣା ଦେମା ଆମେ? ଆଜି ଏକ ନମ୍ବର କ୍ଲାସ୍ ହେ, ତ ଲେଖମା CLESS, କ୍ଲାସ୍ 1। ମୋର ଇଂଲିଶ ଟିକେ କମଜୋରି ହେ ଆଜ୍ଞା, ଟିକେ ମାଫ କରବ। ହେଲା, ଯେନେ ଭୁଲ ଭୁଲକା ହେଲେ ବତାବ। ତାପରେ କାଣା ଦେଇଛେ? ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଲୋକେସନ। ଇଟା ଯେନ୍ ଅଛେ, ଏ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଲୋକେସନରେ ଆମେ କାଣା ଦେମା? ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଲୋକେସନଟା ଦେମା। ମାନେ ଯେନେ ଇ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ନାଁ ଯେନ୍ ଦେଲା, ପ୍ରୋଜେକ୍ଟକେ କେନେ ସେଭ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ ଚାହୁଁଛୁଁ, ସେଥିର୍ ଲୋକେସନଟା ଦେମା। ତ ଆମେ ଇଟା ସେଭ୍ କର୍ମା, ଲୋକେସନ ଯିମା। ମୁଇଁ ତ ଆଜ୍ଞା ଡେସ୍କଟପରେ କର୍ମି, କାଏଁ ମୁଇଁ ଆଗରୁ ବନେଇଛେଁ ଏଡୋବି ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋ କ୍ଲାସ୍, ଇଟାକେ କରିଦେଲା ସିଲେକ୍ଟ। ସିଲେକ୍ଟ କରି ସାରିଲା ପରେ ସିଧା ପଲେଇ ଆମେ ଆମର ତଲକେ, ତଲେ ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ କ୍ରିଏଟ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ। ଇ କ୍ରିଏଟ୍ ଯେନ୍ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଇ କ୍ରିଏଟ୍କେ କରିଦେମା କାଣା ଆମେ? କ୍ଲିକ୍। କ୍ଲିକ୍ କରିଦେଲା ପରେ ଇ ପ୍ରକାରର ଆସିଯିବା। ଇଟା ଆଜ୍ଞା ଆମର କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ବନା ହେଇଥିଲା, କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ ହେ। ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ପ୍ରିମିୟର ପ୍ରୋ ଓପନ୍ କରବେ, ଓପନ୍ କରଲା ପରେ ଇନେ ସୁଇଚ୍ ଅଛେ, ୱାର୍କସ୍ପେସ୍ କହେସନ୍, ବହୁତ ପ୍ରକାର ୱାର୍କସ୍ପେସ୍ ଅଛେ। ଇନେ ଆପଣକେ ଦେଖାଯିବା ଏଡ଼ିଟିଂ। ଏଡ଼ିଟିଂରେ ଅଛେ, ଇ ପ୍ରକାର ଆପଣକେ ଦେଖାଯିବା। ତ ଏତ୍କି ସାରା ପ୍ୟାନେଲ୍ ଯେନ୍ ଅଛେ, ଯେନ୍ ବକ୍ସ ମାନେ ଅଛେ, ଏତ୍କି ସାରା ପ୍ୟାନେଲ୍ ଦେଖିକିରି ନି ଘବରାବେ। ଭୁଲଭୁଲେଇଆ ନି ହେ, ନୁହେ, ନି ହଜନ୍, ଟେନସନ୍ ନେବାର୍ କିଛି ନାଇନ, ତ ମୁଇଁ ଅଛେ। ତ ଇଟା ହେଲା ଆମର୍ ସୋର୍ସ ୱିଣ୍ଡୋ, ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ, ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ୱିଣ୍ଡୋ, ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍, ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଅଡ଼ିଓ। ଯେତେବେଲେ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍ରେ କାମ କର୍ମା, ଇଟା ଅଡ଼ିଓ ଭିଜୁଆଲାଇଜେସନ୍ ହେସି। ଆଉ ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର୍ ଟୁଲ୍ସ। ଟୁଲ୍ସ ବୋଇଲେ, ହଁ, ଟୁଲ୍ସ ଆଉ ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ କାମ କର୍ମା। ଏତ୍କି ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଅଛେ, 1, 2, 3, 4, 5, 6। ତ ଏତ୍କି ଜିନିଷ୍କେ ଦେଖିକିରି ନି ଘବରାବେ, କିଛି ଟେନସନ୍ ନବାର୍ ନିନ। ଫାଷ୍ଟ ଆମେ ଦେଖମା କାଣା? ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ। ଇଟା ହେଲା ଆମର ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ। ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋରେ ଆମେ କାଣା କରସୁଁ ଯେ ଆମର ଯେତ୍କି ଭିଡ଼ିଓ ହେଲା, ଯେତ୍କି ଆମର ଇମେଜେସ୍ ହେଲା, ମାନେ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓକେ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଯାହା ଯାହା ଜିନିଷ୍ ଦରକାର, ଯାହା ଯାହା ସାମାନ ଦରକାର, ସେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଆମେ ଇନେ ରଖସୁଁ। ଇନେ ମାନେ ଇ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋରେ, ଇ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋରେ ରଖସୁଁ। ତ ଇ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋକେ ସେ ଭିଡ଼ିଓ, ଇମେଜ୍, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଆନବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ଆମକେ କାଣା କରି ଲାଗବା? ଇନେ "ଇମ୍ପୋର୍ଟ ମିଡ଼ିଆ ଟୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ" ଲେଖା ହେଇଛେ। ଇନେ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଆମେ ଇମ୍ପୋର୍ଟ କରି ପାରମା। ଗୁଟେ ଡବଲ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା ହେଲେ ଆଏବା, ଆଉ ଗୁଟେ ନାହେଲେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ I କରିକିରି ବି ଆମେ ଆନି ପାରମା। ତ ଆମେ ସିମ୍ପଲି କାଣା କର୍ମା? ସବୁନୁ ସହଜ ଉପାୟ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ଡବଲ କ୍ଲିକ୍ ମାରବ। ଡବଲ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ମୋର୍ ଫୁଟେଜ୍ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା ଡେସ୍କଟପ୍‌ରେ, ତ ମୁଇଁ ଯିମି ଡେସ୍କଟପ୍। ଆସଲା, ତ ମୋର୍ ଫୁଟେଜ୍ କାଣା ହେଇଗଲା? ଇମ୍ପୋର୍ଟ ହେଇଗଲା, ମାନେ ପଲେଇ ଆସଲା, ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋକେ ପଲେଇ ଆସଲା। ଏଛେନ୍ ଇନେ ବହୁତ ସାରା ଇଟା ଆଇକନ୍ ମାନେ ଅଛେ। ଇନେ ଇଟା ଯେନ୍ ଅଛେ ଆଇକନ୍ ମାନେ, ଇନେ ବହୁତ ସାରା ଆଇକନ୍ ମାନେ ଅଛେ। ସବୁ ଜିନିଷ୍‌ର ଅଲଗା ଅଲଗା କାମ ଅଛେ। ସେଟା ଆମେ ପଛେ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ ଯେତେବେଲେ କର୍ମା କ୍ଲାସ୍, ସେତେବେଲେ ଆମେ ଦେଖମା। ତ ଇ ଜିନିଷ୍‌କେ ଏଛେନ୍ ଆମେ ଯଦି ବଡ଼ କରିକରି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହେମା, କେନ୍ଟା କହେଲେ ଆମର ଇ ଭିଡ଼ିଓଟା, ଇ ଭିଡ଼ିଓକେ ଯଦି ଆମେ ବଡ଼ କରିକରି ଯଦି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହେମା, ତ କାଣା କର୍ମା? ଇନେ, ଇ ଜାଗାରେ ଆମେ କରିଦେମା ଡବଲ କ୍ଲିକ୍। ସରି, ଡବଲ କ୍ଲିକ୍ ଯେତେବେଲେ କର୍ମା, ଆମର ସୋର୍ସ ୱିଣ୍ଡୋରେ ଇ ଜିନିଷଟା ଦେଖାଯିବା। ଆମର ଇ ସୋର୍ସ ୱିଣ୍ଡୋରେ ପଲେଇ ଆଇବା ଯେତେବେଲେ ଆମେ ଡବଲ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେମା। ତ ଆପଣମାନେ ଜାନି ପକାଲେ ଏଛେନ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋର କାମ କାଣା ଆର୍ ସୋର୍ସ ୱିଣ୍ଡୋର କାମ କାଣା। ଥାର୍ଡ଼ରେ କାଣା ଦେଖମା? ଆମର ଇନେ କାଣା ଅଛେ? ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍। ଇ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍‌ରେ କାଣା ହେସି, ଯେତ୍କି ବି ଆମେ କାମ କର୍ମା, ଚାହେ ଆମର ଇମେଜ୍ ହଉ, ଭିଡ଼ିଓ ଫୁଟେଜ୍ ହଉ, ସେ ସବୁ ଜିନିଷ୍‌କେ ଇନେ ଆନିକରି ରଖମା, ଇନେ ଆନିକରି ରଖମା, ଆଉ ଇନେ କାମ କର୍ମା। ମନେକର ଇଟା ଆମର ଗୁଟେ ଖାତା ଆଏ, କାମ କର୍ମା ବେଲେ ଇନେ ହିଁ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ରହେବା। ଭିଡ଼ିଓ ହେଇଗଲା, ଇମେଜ୍ ହେଇଗଲା, ଆଉ ଯେତ୍କି ସାରା ଜିନିଷ୍, ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ୍ ଅଛେ, ଆଗାଡ଼େ ସବୁ ବତାମି କାଣା କାଣା ଇଏ କରବାରେ। ତ ଚାର୍ ନମ୍ବରରେ ହେଇଗଲା ଇଟା ଆମର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ୱିଣ୍ଡୋ। ତ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ୱିଣ୍ଡୋ କେନ୍ତା ଦିଖ୍ସି, କାଣା କଲେ ଦିଶବା, ଆସୁନ୍ ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଦେଖାମି। ହେଲା, ଯେନ୍ତା କି ଆମର ଇଟା ଗୁଟେ ଅଛେ ଆମର ସୋର୍ସ ୱିଣ୍ଡୋ। ସୋର୍ସ ୱିଣ୍ଡୋ ଯେନ୍ ଅଛେ, ସୋର୍ସ ୱିଣ୍ଡୋରେ ଭିଡ଼ିଓଟେ ଅଛେ, 1 ମିନିଟ୍‌ର ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓଟେ ଅଛେ କି 1.5 ମିନିଟ୍, ଯାହା ବି ହଉ ଭିଡ଼ିଓଟେ ଅଛେ। ସେନ ଆମକୁ ଯଦି ଟିକେ ମିତାର ଦରକାର, ଅଧା ଦରକାର, ତ କାଣା କର୍ମା? ଇଟା କ୍ଲିକ୍ କରଲା, ଇନ୍‌କେ କ୍ଲିକ୍ କରଲା, ଇଟା ସିଲେକ୍ଟ କରିଦେଲା, ଆଉଟ୍‌କେ କ୍ଲିକ୍ କରଲା। ଏତ୍କି କରି ସାରିଲା ପରେ ଇ ଇନ୍ ଆଉଟ୍, ଇତାର ବି କାଁ କାମ ଅଛେ ବତାମି, ପରେ ବତାମି। ଆଜ୍ ଖାଲି ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ କ୍ଲାସ୍ ଏ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଟିକେରେ ବତେଇ ଦଉଛେ ଟିକେ ଟିକେ, ଡରବାର କିଛି ନାଇନ। ତ ଇନୁ ଡ୍ରାଗ୍ କରିକରି ଯେତେବେଲେ ଡ୍ରପ୍ କରିଦେମା, ଇନେ ଆମର ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍ ଯେନ୍ ଅଛେ, ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍‌ଟା ଖୁଲିଯିବା, ଆମର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ୱିଣ୍ଡୋ ବି ଦିଶିଯିବା। ତ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍ କାଣା ବି ବୁଝିଗଲ। ତ ଏଛେନ୍ ଆମେ ଟିକେ ଦେଖିଦଉନ୍, ଟିକେ ମୁଇଁ ତାର ଖାଲି ଦେଖୁନ୍ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍‌ରେ ଥିସି କାଣା କାଣା। ଇ ତିନିଟା ହଉଛେ ଆମର ଭିଡ଼ିଓ ଟ୍ରାକ୍, ଇ ତିନିଟା ହଉଛେ ଆମର କାଣା? ଅଡ଼ିଓ ଟ୍ରାକ୍। ଉପରେ ଖାଲି ଭିଡ଼ିଓ ଫଟୋ ରଖମା, ତଲେ ଆଡ଼େ ଖାଲି ଅଡ଼ିଓ ମାନେ ରଖମା। ଆଉ ଇଟା ହେଇଗଲା ଆମର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ୱିଣ୍ଡୋ। ଇ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍‌ରେ ଆମେ ଯେତ୍କି ବି କାମ କର୍ମା, ଯେତ୍କି ବି କାମ କର୍ମା, ତାର ଫାଇନାଲ୍ ଆଉଟପୁଟ୍ କେନେ ଦିଶବା? ଆମର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ୱିଣ୍ଡୋରେ ଦିଶବା। ହେଲା, ଏଛେନ୍ ବୁଝିଗଲ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ହେଲା ଆମର ଟୁଲ୍ସ। ଇନେ ଟୁଲ୍ସ, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଟୁଲ୍ସ ବାବଦରେ ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଆଉ ଆଗାଡ଼େ କ୍ଲାସ୍‌ରେ ବତାମି। ଏବେ ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଜାନିଥଉନ୍ ଯେ ଇଟା ଟୁଲ୍ସ କହେସନ୍, ଟୁଲ୍ସ ବାର ବୋଲିକିରି। ଆଉ ଇଟା ତ ଅଡ଼ିଓ ଲାଗିର୍ ତ ଜାନିଛନ୍, ଅଡ଼ିଓ ଭିଜୁଆଲାଇଜେସନ୍ ହେସି ବୋଲିକିରି। ତ ଆଜିର ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ କ୍ଲାସ୍‌ଟା ଏତ୍କି ଏ ଖାଲି। ଇନେ ଆପଣ ବହୁତ ପ୍ରକାର କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ଆପଣ ନିଜେ ବି ବନେଇ ପାରବେ। ଯେନ୍ ପ୍ୟାନେଲ୍ ମାନେ ଯେନ୍ ଅଛେ, ଇଟା ଏଡ଼ିଟିଂ ପ୍ୟାନେଲ୍ ଏ, ତ ଆପଣ ଇଟା କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ବି କରିପାରବେ। ହର୍ ଏକ ଜିନିଷ୍ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ହେଇପାରସି। ଯେନ୍ତା ଇନେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟକେ ଆପଣକେ ରଖବାର୍ ନିନ, ଦେଖ ତ ଇନେ କରିଦେବେ ଅନଲକ୍, ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କରବେ, କ୍ଲିକ୍ କରି ଡ୍ରାଗ୍ କରିକରି ଇନେ କରିଦେବେ କାଣା? ଡ୍ରପ୍। ଡ୍ରପ୍ କରିଦେଲେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ୱିଣ୍ଡୋ ପଲେଇ ଯିବା। ଏନ୍ତା ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ୍ ଅଛେ, ଆପଣକେ ସବୁ ବତାମି ଆଗାଡ଼େ ଧୀରେ ଧୀରେ କରି। ଆଜିର ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ୍ କ୍ଲାସ୍‌ଟା ଏତ୍କି ଏ। ତ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣକେ ଗୁଟେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଏ, ଯେନ୍ ମାନେ ଘରେ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବାହାରକେ ଯାଇକରି ଶିଖି ନି ପାରବାର୍, ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ଇଟା ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ହେବା ଯେ ଆରାମସେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିକିନା, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ଧରିକରି ଏଣ୍ଡିଂ ତକ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିକିନା ହର୍ ଏକ ଜିନିଷ୍ ଶିଖି ପାରବେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କରି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଲାଗି ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲାଙ୍ଗୁଏଜରେ ଶିଖାବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛେଁ। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ମାନଙ୍କର ପ୍ୟାର୍, ଆପଣଙ୍କର ମାନଙ୍କର ସପୋର୍ଟ ମତେ ବହୁତ କାମ ଦେବା ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ମେନ୍ କଥା ଇଟା କି ସବୁ ସପ୍ତାହ ସୋମବାର ଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟା 7 ବଜେ କ୍ଲାସ୍ ଅପଲୋଡ଼ ହେବା ଆଜ୍ଞା। ଆପଣମାନେ ଆରାମସେ ଦେଖିବେ ଆଉ ଆରାମସେ ଗୁଟେ ହପ୍ତା ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରବେ। ନେକ୍ସଟ ଫେର୍ ସୋମବାର ଫେର୍ ନୂଆ କ୍ଲାସ୍ ଅପଲୋଡ଼ ହେବା। ତ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍ ଆଉ ନିଜର ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କର ନେ ସେୟାର କରୁନ୍। ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୁହାର।